Haleluya. Tiala yawa dogo. Wajen, wajen tijiat. Wakanin ti ikin tijiat. Oni ti markazia Kanyaji. Wasi markazia Abugaya. Haleluya. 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 Bala-bala ong yuon minda. Jam bala ba ingin ci ong yuon. Jam bala ba ingin ci pinjit moko ba. Jam ingin yuon ong yuon. Yuon bala. Yuon bala. Ong yuon. Ong yuon. Mala ko agama on, ma on, aku bel gortu kuan itu. Aku ingin gortu, kuan itu, kuan itu. La, la, la. Te waka nene te, ole te markaziya Jimagda, ose markaziya Ranga. Te kane ken bala. Markaziya Jimagda, markaziya Ranga. ممكن فرصة، ممكن New Jerusalem. New Jerusalem, kane ken bala, it is your time. ممكن فرصة دا عليكم انتو. New Jerusalem. New Jerusalem. أيوه. هللويا. هللويا. ربنا كويس. كل وقت. كل وقت. ربنا كويس. نسلم عليكم كلكم باسم يسوع المسيح. كيف انتم، كويسين؟ لو سألتوا عننا، نحن كويسين. سلم لجارك وقول لي يسوع بيحبك. يسوع بيحبك. وقول لي أنا بحبك. هنا عندنا فرع بتاعنا باللغة بتاعنا. أيوه، وجه. نمرة 13. دا برضو ترنيمة بتاع ميلاد. Angiña kuña, yo ñame amoye, yo ñame amoye, yo angeli. Itu beri nyalo morena. One, two. Angiña kuña.